Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. «Баһчудын цаг, баһчудын хәләц» стратегическ сессин йовудт Хальмгин Толһач Бату Хасиков баһчудла иргнмүдин болн баһчудын седвәрмүдин арһин тускар келв. Энүнә йовудт баһчудыг суңһврин болн региона политикин йовудт орлцулһна төрмүдәр күүндвр тогтагдв. Бичкдүдин үүдәлтин цутхлңд «Эволюция» эн цага хореографин академин тооцлгч концертин йовудт седкл авлгч харһлт болв. Цергин үүлдвр дааҗ йовх мана һазрин күн Андриян Эняев күүкндән белг кеҗ концерттнь ирв. Күүкн болхла эцкнь олн әмтн дунд залд суухиг медсн уга бәәҗ. Концертин хөөн Эняев тәәзин ард одв. Күүкн яһҗ эцкән тоссиг келхд амр биш. Ууляд эцкән теврсн күүкиг үзсн әмтн бас дахҗ байрлв. Иим мана харсачнр шишлң цергә операцас ирсн тууҗс цөөкн биш. Цуг эдниг хадһлх кергтә. Цаг давсн хөөн эрүл-менд диилвртә ирсн цергчнриг яһҗ күләсиг тодлх кергтә. Таңһчд давсн хонгин эргцд коронавирусар 11 күн гемнв, дөрвн күн эдгв. Өдгә цагт 19 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Хальмг арһлачнр «Продэкспо-2023» ачлвр авцхав. Нарт-делкән хот-хоолын һәәхүл көдлмшән төгсәв. Хальмг Таңһч келн улсин экспозицд хамцу самбрт эдл-уушан үзүлв. Келхд, арһлачнр җил болһн «Мини бизнес» цутхлңгин күргҗәх финансин дөңгәр иим керг-үүлдврт орлцна. Тавн өдрмүдин эргцд таңһчин стендиг 5000 һар хулд-гүүлһнә компанин элчнр ирҗ хәләв. Ик оньг Беларусь Республикас, Моңһлас, Иранас, Арменяс, Азербайджанас дистрибьюторск компаньс тусхав. Урдаснь давулсн күүндврәр Александр Барышников Кыргызстан болн Беларусьур тутрһ хулдхмн, Анна Селезнёва Азербайджанур заһсна снек. Делгир Сарангов болхла Арменин тушмлта ямаран махна консерв йовулхин тускар күүндв. Дәкәд болхла эн һәәхүлин йовудт дегустацин, эдлх өөдән чинртә эд-тавр, сән гисн эдл-ууш марһас бас болв. Энүнә ашт цуг мана арһлачнр олн янзар лауреатнр болн дииләчнр болцхав. Экспертнрин тоолврар, Хальмгт һарһсн эдл-ууш өөдән чинртә, цевр, шимтә болв гиҗ региона экономикин болн хулд-гүүлһнә министр зәңглв. Зөрмг йовдлын долан хонгин йовудт региона Росгвардин заллтын көдләчнр Приютна района Песчаный селәнә школд одҗ сурһульчнрт зөрмг йовдлын кичәл давулв. СОБР-ин офицермүд сурһульчнрт шишлң подразделень яһҗ тогтсн тууҗ, энүнә тәвҗәх күцлнь, отрядын цергә халхин тускар келҗ, эн цага стрелков бууһин янзс, һарин сөрлдәнә эв-арһс үзүлв. Бичкдүд цергчнрт Төрскән харсачнрин өдр угтҗ белгүд бәрүлҗ өгв. Школын директорин дарук Нина Джонова росгвардейцнрт иим туста харһлт давулснд ханлт өргҗ, СОБР-ин «Кречет» отрядт школын директорин ханлтын бичг бәрүлҗ өгв. Хальмг государственн «Җаңһр» наадһан театрт «Много букав» умшлһна янзар давх төсв эклҗәнә. Учрежденя һол тәәз деер ил репетиц болхмн, баһ наста артистнр эн цага драматургмудын наадыг дүр болһнар умшхмн. Энүг соңссн хөөн тоолврарн хувалцҗ, режиссерт болн артистнрт сурврмуд тәвҗ болҗана. Һол керг — ямаран түүрвәчин наад тәвх гиҗ дууһан өгч болҗана. Режиссер Михаил Комарицких тоолврар, төсвиг бүрдәсн бәәдл баһчудын болн үй наста бичкдүд театрар соньмсхд тус болх, урн үгин зокъялд дуран өгч, хәләһәчнрин сойл бийдән шиңгәх гиҗ тоолгдҗана. Актёры будут по ролям читать пьесу, но не просто так читать, да, как вот обычно, а уже пробовать на себя примерять какие-то характеры, да, какие-то образы, вот. То есть это всё не просто так, вот. Но самое главное в читке — это донести всё-таки смысл произведения, поэтому мы будем читать пьесы без купюр, без каких-то вырезаний. Ода спортын туск зәңг. Хальмгт ЮФО-н тхэквондон ик марһан 15–17 наста баһ үй спортсменмүд дунд давв. Таңһчд эн спорт делгрҗ йовх тууҗин йовудт ик өргн керг-үүлдвр түрүн болҗ давв. Орн-нутгин долан регионмудас 200 шаху спортсменмүд ирҗ, нүүрлгч орм эзлхин төлә чидләрн сөрлдв. Эн бәәдл Хальмгт спортын туризм делгрҗ йовхиг илдкҗәнә. Хальмгин хамцу командд 22 спортсменмүд орв. Тер дунд Даяна Бадмаева, спортын мастерин кандидат, Әрәсән хамцу тхэквондо командын орлцач. Түрүн болҗ таңһчд цуг ниитә бәрлдәнә марһан давв. Энүнә бүрдәһәчнр Хальмг Таңһчин физическ сойлын болн спортын министерств, Приютна района администрац болн таңһчин баһчудын цутхлң болв. Эн марһана тускар дарани зәңгәс медҗ чадхт. Марһанд орлцхар Элстәс, Яшалтан болн Приютна районас 80 һар орлцачнр хурв. Эн җиләс авн эн керг-үүлдвр җил болһн давулгдхмн. Бүрдәһәчнрин келсәр, иргчдән орлцачнрин то икдҗ, талдан һазрас спортсменмүд бас ирхмн. Бәрлдә эклхин өмн орлцачнр эврә техникән, эрдмән үзүлҗ, саалтг давҗ гүүв. Хальмг Таңһчин Толһачин нилчәр давсн җил ринг болн спортын инвентарь хулдҗ авгдсмн. Җил болһн эн спортар олн бичкдүд соньмсдг болв гиҗ тренермүд темдглнә. Эн учрар физическ сойл баһ наста үйнриг соньмсулҗана. Орлцач болһн иргчдән эврә җирһлән цергә эрдмлә залһх зурата гиҗ келҗ болҗана. Марһана ашар негдгч орм Приютна района команд эзлв, цаһан мөңгн ачлвр Яшалтан района команд авв, һурвдгч орм Элстин командд күртв. Чимдә Наталья, Аҗин Светлана, Якшан Элвг, «Таңһчин өдр». Хальмгин спортсменк Ангелина Коробкина Беларусь Республикин Президентин мөрән нарт-делкән самбо марһанд хойрдгч орм эзлв. Дөрлдән долан чиңнүрин янзар күүкд болн залу улс дунд болв. Ут тоодан 400 спортсменмүд орлцв. Ангелина 10-таһасн авн школ чиләтл тренер Санҗ Манҗиевин һардврт Хальмгт самбо спортын секцд оддг бәәсмн. Москвад ик сурһульд орсн хөөн цааранднь эн спортын хаалһар йовҗ йовна. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.